ⴰⵣⵓⵍ ⵖⵉⴼⵓⵏ ⴷⵉⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵍⵍⴰⵎ, ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵢⵉⵙⵙⵓⵏ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ, ⴰⴷ ⵏⵣⵡⴰⵔ ⵙ ⵉⵣⵡⵉⵍⵏ. ⵢⴰⵜ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵙⴳ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⴳ ⴰⵎⵓⵏ ⵛⴰⵢⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⴰⵎ ⵓⵙⴼⵓⴳⵍⵓ ⵙ ⵓⴽⵜⵜⵓⵢ ⵡⵉⵙⵙ 38 ⵏ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ. ⴰⵃⵎⴷ ⵎⵔⵉⵛⴰ ⵢⴰⵏ ⴳ ⵡⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵔⴰⵏ ⵖⵉⴼ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⴷ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵜⴷⴷⵔⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵉⵜⵜⵢⴰⵎⴰⵥⵏ ⴳ ⵉⵅⵢⴰⵎⵏ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ. ⵏⴹⴼⴰⵕ ⴰⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ 10 ⵏ ⵓⵎⵏⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵏ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⴳ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ. ⴰⵣⵓⵍ ⵖⵉⴼⵓⵏ ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⴰⴷ ⴰⵡⵏ ⵏⵙⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵢⴰⵏ ⵉⵎⵉⵇⵇ ⴳ ⵜⵙⵔⴰⴳⵜ ⵏ 8 ⴷ ⵓⵣⴳⵏ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⴰ ⵜⴷⴷⴰⵎ ⴰⴷ ⵜⴹⴼⴰⵕⵎ ⵉⵏⴰⵡ ⵏⵖ ⵍⵅⵉⵟⴰⴱ ⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵉ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴼⵜ ⵏ ⵓⴽⵜⵜⵓⵢ ⵡⵉⵙⵙ 38 ⵏ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ. ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ ⵢⴰⵡⵏ ⵉⵎⵊⵔⵉ ⵖⵓⵔ ⴰⴷⴷⵓⵔ ⴰⵅⴰⵜⴰⵔ ⴳ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ, ⵙⵙⵓⴷⴷⵓⵏ ⴰⵍⵍⵉⴳ ⴷ ⵔⵓⵔⵏ ⵜⵉⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵙⴳ ⴷⴷⴰⵡ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵄⵎⴰⵔ ⵏ ⵚⴱⴰⵏⵢⴰ. ⴰⴷ ⵏⵙⵙⴰⵖ ⴰⵙⵉⴷ ⵖⵉⴼ ⵉⵎⵊⵔⵉ ⴰ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⴳ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵄⴱⴷⵍⵍⴰⵀ ⵛⴳⵔ. ⵖ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ 6 ⵏ ⵏⵓⵡⴰⵏⴱⵉⵔ ⵖ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⵔ ⴷ ⴽⵜⵜⵉⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵙ ⵓⵙⵓⴳⵔ ⴷ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵢⴰⵜⵜⵓⵢⵏ ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⵖ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ 6 ⵏ ⵏⵓⵡⴰⵏⴱⵉⵔ ⵖ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1975. ⴰⴽⵜⵜⵓⵢ ⴰⴷ ⵉⵙⵓⵀⵎⵎⴰⵏ ⵖ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⵔⵙⵜ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ ⵖ ⵓⵎⵏⵉⴷ ⵏ ⵓⵙⴽⵎⵍ ⵏ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵡⴰⴽⴰⵍ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴷ ⵓⵏⴳⵎⴹ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ. ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜⵜ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⴰⵔ ⴷ ⵉⴽⵜⵜⵉ ⵜⴰⴹⴰ ⴷ ⵓⵎⵓⵏ ⵏ ⵎⴷⴷⵏ ⴼ ⵓⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏ ⵓⵙⵡⵓⵔⵔⵉ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵣⵖ ⴷⴷⵓ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵓⵎⴷⴷⵓⵔⵔⵓⵢ ⴰⵚⴱⵍⵢⵓⵏⵉ. ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵉⴼⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⴰⵏⵏⴰⵢⵜ ⵉ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⴼ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⵓⵍⴰ ⵜⴰⵢⵜⵜⵉ ⵜⴰⵏⴼⵍⵓⵙⵜ ⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⵓⵍⴰ ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⵜⴰⴳⵍⴷⴰⵏⵜ ⵜⴰⵎⵣⵔⴰⵢⵜ ⵉⴹ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⵍⵍⵉ ⵖ ⵜⵍⵍⴰ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ. شعبي العزيز، غدا إن شاء الله ستخترق الحدود. غدا إن شاء الله ستنطلق المسيرة. غدا إن شاء الله ستطؤون أرضا من أراضيكم، وستلمسون رملا من رمالكم، وستقبلون أرضا من وطنكم العزيز. ⵜⵉⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵜⵉⵏⴰⵡⵜ ⴰⴷ ⵉⵣⵣⵉⴳⵣ ⵓⴳⴷⵓⴷ ⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵍⵍⵉ ⵉⵣⵔⵉⵏ 350 ⴰⵍⴼ ⵏ ⵓⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⴷ ⵜⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵜ ⵙ ⵏⵏⵉⴹⴰⵎ, ⵍⵍⵉⵖ ⵟⵟⴰⵢⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵄⵎⴰⵔ ⵏ ⵚⴱⴰⵏⵢⴰ, ⵔⴰⵔⵏ ⴷ ⵜⵉⵙⴳⴳⵯⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⴰⴷ ⴳⵏⵜ ⴰⴳⵣⵣⵓⵎ ⵣⵖ ⵡⴰⴽⴰⵍ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵏⵉⵡⵉ ⴷ ⵎⴰⵙ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴼⵜ ⴰ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰ ⵢⵓⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⴳ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵉⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵓⵙⵙⵏ ⵙ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖⵓⵔ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ ⴳ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵏⵏⴰ ⵉⵛⴱⴱⵕⵏ ⴷⴰⵢⵎⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⴰⵎ ⵓⴳⵣⵣⵓⵎ ⵙⴳ ⵡⴰⴽⴰⵍ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴰⴷ ⵏⴹⴼⴰⵕ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⴼⵔⵓⵜⵏ ⴷ ⵙⵍⵡⴰ ⵍⵎⵇⴷⴷⵎ. ⵎⵉⵏ ⵉⵄⴷⴰⵏ ⵅ ⵜⵏⵄⵛⵕ ⴼ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⵔⵃⴽⵎ ⴳⵉ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵉⴱⵏⴰ ⵅ ⵓⴱⴰⵢⵄ. ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵜⵜⴱⴰⵢⴰⵄⵏ ⵉⴳⵍⴷⴰⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵓ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⵔⵄⴰⵀⴷ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏ. ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵓ ⵇⵇⵉⵎⵏ ⵛⵉ ⵓⵏⴼⵏ, ⵣⵉ ⵍⴱⴷⴰ ⴰⵎ ⵏⵉⵜⵏⵉⵏ ⴰⵎ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏⵏⵖⵏⵉ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ. ⵉⵙⵎⵓⵏ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⴷ ⵜⵓⵖⵔⵎⴰ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵜ. ⴳⵉ ⵢⴰⵔⴰ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⵙⵙⵉⵡⴹ ⵜⴰⵖⴰⵡⵙⴰ ⵉⵏⵙ ⵏ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵙⵎⵓⵏ ⴰⴳ ⵓⵛⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖⴰⵔ ⵍⵎⵃⴽⴰⵎⴰ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⵉⵏⵜⵜⴼ ⵜⴰⵙⵇⵇⴰⵔⴰ ⵙ ⵙⵇⴰⵔ ⵉⵏⵙ. ⵓ ⵣⵉ ⵙⵙⵏⵏⵉ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⴰⴷ ⵜ ⵉⵔⵃⵎ ⵕⴱⴱⵉ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵏⵉⵏ ⵉⵜⵜⴰⵔ ⵣⵉ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵎⴰⵏⵉⵙ ⵎⵎⴰ ⵣⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴰⴷ ⵎⵓⵏⵏ ⴰⴷ ⵛⴰⵔⴽⵏ ⴳⵉ ⵜⴽⵔⵉ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ, ⵍⵎⴰⵙⵉⵔⴰ ⵍⵅⴹⵕⴰ, ⵎⴰ ⴰⴷ ⵔⵔⴰⵏ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⵉ ⵢⵇⵇⵉⵎⵏ ⵄⴰⴷ ⴳⵉ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵓⵃⵡⵡⴰⵙ. 6 ⵣⵉ ⵏⵓⴼⵎⴱⵔ ⵅ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1975, ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⵙ ⵓⵎⵥⵢⴰⵏ ⴷ ⵓⵎⵇⵇⵔⴰⵏ, ⵣⵉ ⵏⵃⵉⵜ ⵏ ⴹⴰⵔⵄ ⴷ ⵡⴰⴷⴷⴰⵢ, ⵣⵉ ⵏⵃⵉⵜ ⵜⴰⴼⵓⵙⵉⵜ ⴷ ⵏⵃⵉⵜ ⵜⴰⵥⵔⵎⴰⵟ, ⵎⵓⵏⵏ ⴷ ⵉⴷⵓⴷ ⴷ ⵉⵊⵊ, 350 ⴰⵍⴼ ⵏ ⵓⵜⵔⵔⴰⵙ. ⵔⵙⵏⴰⵃ ⵏⵙⵏ ⵜⵉⴱⵏⴷⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⵜⵎⵓⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴷ ⵓⴷⵍⵉⵙ ⵏ ⵍⵇⵓⵔⴰⵏ ⵍⴽⴰⵔⵉⵎ. ⵀⵡⴰⵏ ⵖⴰⵔ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⵏⵙⵏ, ⴽⴽⵙⵏ ⵉⴳⵎⵉⵔⴰⵏ ⵉⵔⴰ ⵉⴳⴰ ⵓⵃⵡⵡⴰⵙ ⵓ ⵙⵎⵓⵏⵏ ⵜⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏⵙⵏ ⵖⴰⵔ ⵡⴰⵢⴰⵡⵢⴰ. ⵏⵉⵡⵉ ⴷ ⵎⴰⵙ ⵜⵜⵇⵔⵉⵔ ⵏⵏⴰ ⵏⴹⴼⵓⵕ ⴷⵖⵉ ⵉⴳⴰ ⵡⵉⵏ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⴳⴰⵏ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1975 ⴷⴷⴰⴳ ⵏⴹⴹⵎⵏ ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ ⵖⵔ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⴰⵍⵍⵉⴳ ⴷ ⵔⵓⵔⵏ ⵜⵉⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⴰ ⴰⴷ ⴳⵏⵜ ⴰⴳⵣⵣⵓⵎ ⵙⴳ ⵡⴰⴽⴰⵍ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⵏⵏⴰ ⴳ ⴳⴰⵏ ⵛⴰⵢⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⴷ ⵜⵎⵙⵓⵎⴰⵏ ⵜⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵉⴳⴰⵏ ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵙ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ ⵏ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⴰⵎ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵓⵙⴽⵜⵉ ⵏ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ. ⴰⴷ ⵏⴹⴼⴰⵕ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⴼⵔⵓⵜⵏ ⴷ ⵙⴰⵄⵉⴷ ⵎⴰⵎⵎⴰⴷ. ⴰⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵍⵎⴰⵙⵉⵔⴰ ⵍⵅⴹⵕⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⴼⵍ ⵙⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ, ⴰⵎⵓⵏ ⴷⵉⴳⵙ ⵛⴰⵢⴳⴰⵏ ⴳ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴳ ⵡⴰⵀⵍⵉ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵉⵏ, ⵍⵓⵎⴰⵏ ⵡⵉⴷⴷⵖ ⵏⵏⴰ ⵢⴰⵎⵓⵏ ⴳ ⵍⵎⴰⵙⵉⵔⴰ ⵍⵅⴹⵕⴰ, ⴰⵎⵓⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1975. ⴰⵢⴰ ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵏⴳⴰ ⵖⵔ ⵚⵚⵃⵕⴰ ⵍⵎⴰⵖⵔⵉⴱⵉⵢⴰ ⵉⵏⵛⴰⵍⵍⴰⵀ, ⵍⵉⵃⵜⵉⴼⴰⵍ ⵏ 38 ⵙⴰⵏⴰ ⵏ ⵍⵎⴰⵙⵉⵔⴰ ⵍⵅⴹⵕⴰ. ⵍⵊⵎⵄⵉⵢⴰ ⵏⵏⵅ ⵍⵍⴰ ⵜⵃⵜⴰⴼⴰⵍ ⵙ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ ⵖⵔ ⵉⵎⵖⵔⴰⴱⵉⵢⵏ, ⵖⵔ, ⵢⴰⵄⵏⵉ, ⵉⴷⵓⵏ ⵉⴷⵅⵍ. ⵍⵃⵇⵇⴰⵛ ⴰⵙⵙ 1975, 6 ⵏⵓⴼⵎⴱⵔ, ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ ⵜⵜⴰⵏⵉ ⵍⵍⴰⵀ ⵉⵔⵃⵎⵓ ⵉⵡⵜ ⵍⵇⴰⴼⵉⵍⴰ ⵏ ⵍⵎⴰⵙⵉⵔⴰ ⵍⵅⴹⵕⴰ. ⵉⵔⵉⵣⵏ ⴷ ⵜⵡⵜⵎⵉⵏ ⵢⴰⵎⵓⵏ ⴳ ⵍⵎⴰⵙⵉⵔⴰ ⵍⵅⴹⵕⴰ ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵉⴽⵜⴰⴱ ⴰⴷ ⴰⵎⵓⵏ ⴳ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵡⴰⵙⵙⴰ, ⵏⵏⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵃⵢⵓⵏ ⵉⴷⴰⵎⵎⵏ ⴷ ⴰⵢⵜⵎⴰⵜⵙⵏ ⵉⵣⴷⵖⵏ ⴳ ⵍⴰⵇⴰⵍⵉⵎ ⵏ ⵜⴼⴰⵙⵉⵢⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴰⵎⵓⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴷ ⵀⴰⴷ ⵍⵃⴰⵍ. ⵏⴷⴷⴰ ⴷ ⵣⵉ ⵍⵄⴰⵎⴰⵍⴰ ⵏ ⵉⴼⵔⴰⵏ, ⵏⴼⴽⴽⵔ ⴷ ⴰⵎ ⵡⴰⵙⵙ ⵏⵏⴰ ⵢⴰⵅ ⴷ ⵉⵖⵔⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ, ⵕⴱⴱⵉ ⵉⵔⵃⵎ ⵍⵃⴰⵙⴰⵏ ⵜⵜⴰⵏⵉ, ⵉⵖⵔⴰ ⵢⴰⵅ ⴷ, ⵉⵏⵏⴰ ⵢⴰⵅ ⴰⴷ ⵜⴷⴷⵓⵎ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵓⵏ, ⵏⵏⴰⵏ ⴰⵙ ⵎⵔⵃⴱⴰ, ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵉⵛⵉⵔⵔⴰⵏ ⴷ ⵜⵛⵉⵔⵔⴰⵜⵉⵏ, ⵉⵎⵇⵇⵔⴰⵏ, ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏ, ⴽⵓⵍ ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⴰⴷ ⵏⵎⵢⴰⵏⵏⴰⵢ ⴷ ⵍⴰⵀⵍ ⵏⵏⵅ, ⴰⵎ ⵡⴰⵙⵙⵏⵏⴰ ⴰⵎ ⵡⴰⵙⵙⴰ, ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵓⵔ ⴷⵉⴳⵙ ⵏⵣⵔⵉ ⵢⵓⵜ ⵏ ⵜⵏⵇⵇⵉⵟⵜ ⵣⵉ ⵔⵔⵎⵍⴰ ⵏⵏⵅ, ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵓⵔ ⴷⵉⵏⵅ ⵉⵜⵜⵖⵉⵎⴰ ⴰⵡⴷ ⵢⴰⵏ. ⵎⵛ ⴰⵅ ⵉⵜⵜⵔ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵙⵙⴰⴷⵉⵙ, الله ينصرو, ⴰⴷ ⵏⵄⴰⵡⴷ ⵢⵓⵜ ⵍⵎⴰⵙⵉⵔⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⵣⵉ ⵍⴳⵡⵉⵔⴰ, ⵣⵉ ⵟⴰⵏⵊⴰ ⴰⵍ ⵍⴳⵡⵉⵔⴰ, ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ. ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵍⴰ ⵏⵜⵜⵎⵜⴰⵜ ⵅⴼ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵙ ⵡⴰⵔⵔⴰⵡ ⵏⵏⵅ ⵙ ⵍⵄⴰⵢⵉⵍⴰⵜ ⵏⵏⵅ ⵙ مع الله. ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⴰⵢ ⵉⵛⵊⵊⵄⵏ ⵉⵔⵉⵣⵏ. ⵍⵃⴰⵎⴰⵙ ⴷⵉⵏⵅ ⵓⴳⴰⵔ ⵍⵃⴰⵎⴰⵙ ⵏ ⵉⵔⵉⵣⵏ. ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⴰⵢ ⵉⵛⵊⵊⵄⵏ ⵉⵔⵉⵣⵏ. ⵖⵓⵔⵅ ⵓⵍⴰⵡⵏ ⵏⵏⵅ ⴷⴷⴰⵏ ⵙ ⵕⵕⵓⵃ ⵖⵔ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ. ⵓⵔ ⴷⴰ ⵏⵜⵜⵙⴰⵎⴰⵃ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ. ⴰⴽⴰⴱⴰⵔ ⴷⴷⵖ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵢⵉⵡⴹ ⴰⵔ ⵜⴰⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵍⵄⵢⵓⵏ. ⵡⵉⵏⵏ ⴷⵉⴳⵙ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⴷⴰ ⵜⵜⴽⴽⴰⵏ ⵛⵉ ⵍⵎⴰⵛⴰⵔⵉⵄ ⵏ ⵓⵙⵢⵎⵉ ⵏⵏⴰ ⵜⵢⴰ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ ⵙⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 1975, ⴰⴷ ⴷ ⴳⵉⵏⵜ ⵜⴰⵎⴷⵉⵏⵜ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ, ⴰⵍⵍⵉⴳ ⵜⴰⵖⵓⵍ ⵜⵢⴰ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵓⵙⵢⵎⵉ ⴳ ⵍⴰⵇⴰⵍⵉⵎ ⵏ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵜⴰⴼⴰⵙⵉⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵙⴳ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⵏⴷⴷⵓ ⵖⵔ ⵜⵉⵣⵏⵉⵜ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⴳⴰ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵜⴰⵃⴰⵙⴰⵏⵉⵜ ⵏ ⵡⵉⵏⵏ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⴳ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ ⵢⴰⵏ ⵓⵎⵓⵙⵙⵓ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⴼⵓⴳⵍⵓⵏ ⵙ ⵍⵎⵓⵏⴰⵙⴰⴱⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵅⴰⵜⴰⵔⵜ, ⵙⵙⵓⵙⵙⵏ ⵉ ⵡⴰⴷⴷⵓⵔ ⵏⵏⵙ ⵉ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏ. ⵏⵜⴼⴰⵔ ⵓⴳⴰⵔ ⴷ ⵍⵃⵓⵙⵉⵏ ⵎⴰⵣⴰⵍ. ⴰⵎⵓⵙⵙⵓ ⵢⴰⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵃⵢⴰⵍⵏ ⵖⵉⴷ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵜⵣⵏⵉⵜ ⵉⴳⴰ ⵡⵉⵏ ⵡⴰⵜⵉⴳ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵍⵉⵖ ⵉⴷⵓⵍ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ, ⴰⴽⵜⵜⵓⵢ ⵏ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ, ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵣⵉ ⵏ ⵉⵙⵢⴰⴼⴰⵜⵏ ⴷⵔⴰⵏⵉⵏ ⵉⴷⵓⵙⵏ. ⵉⴳⴰ ⵡⵉⵏ ⵓⵏⵢⴰⵍⴽⴰⵎ ⵏⴳⵔ ⵉ ⵡⵉⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴷⵔⵓⵏ ⵖ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵢⴰⵏ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ. ⵍⵎⵓⴱⴰⴷⴰⵔⴰ ⵢⴰⴷ ⵜⴳⴰ ⴱⵄⴷⴰⴽ ⴱⴰⵛ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵍⵍⵉ ⴽⴽⴰⵏⵉⵏ ⵍⵎⴰⵙⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⵜⵜⵎⵢⴰⵙⵙⴰⵏ ⴳⵔⴰⵜⵙⵏ, لأنه 38 سنة ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵜⵎⵥⵕⴰⵏ ⴳⵔⴰⵜⵙⵏ, ⴰⴷ ⵃⵢⵓⵏ ⵚⵚⵉⵍⴰ, ⵃⵢⵓⵏ صلة الرحم. ⴰⵎⵓⵙⵙⵓ ⵢⴰⴷ ⴼ ⵍⵍⵉ ⴱⵉⴷⴷⵏ ⵉⵎⵙⵜⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵣⵏⵉⵜ ⵉⴳⴰ ⵡⴰⴷ ⵖ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵖⵎⵔⵉⵏ, ⵉⴳⴰ ⵜⵉⵏⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⵡⵉⵏⴳⵎ ⴷ ⵓⵍⵎⵎⵓⴷ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⴼ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ ⴷ ⵜⵉⴽⴽⵉ ⵏ ⵜⵓⴳⴳⴰ. ⵛⴰⵔⴽⵅ ⵅ ⵍⵎⴰⵙⵉⵔⴰ ⵅ 75 ⵙ ⵢⴰⵜ ⵕⵕⵓⵃ ⵡⴰⵟⴰⵏⵉⵢⴰ. ⵏⴷⴷⴰ ⵙ ⵖⵉⵏⵏ, ⵓⵔ ⴰⴽⴽⵯ ⴷⴰⵔⵏⵅ ⵍⵅⴰⵟⵕ ⵎⴰⵙ ⵏⵜⵜⵓⵔⵔⵉ, ⵏⵎⵢⴰⵔ ⵖⵉⵏⵏ. ⵏⵓⴼⴰ ⵖⵉⵏⵏ, ⵢⴰⵄⵏⵉ, ⵏⵓⴼⴰ ⵖⵉⵏⵏ ⵍⵉⵙⵜⵉⵇⴱⴰⵍ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ. ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⴰ ⵜⴳⴰ ⵎⴰ ⵅ ⵉⵣⴷⵖ ⵢⴰⵏ, ⴰ ⴳⵉⵙ ⵉⵣⵔⵉ ⵍⵄⵎⵕ ⵏⵙ. ديك الساعة أنا عندي 18 سنة. صافي، شفت داك الحماس وداك الشي ديال الناس وداك الشي فرحت، قلت صافي، غادي نمشي صافي. داك الشي دخل لينا للدم ديالنا. مشينا الحمد لله ومراقبين. ⵉⵎⵓⵙⵙⵓⵜⵏ ⵣⵓⵏⴷ ⵖⵡⵉⴷ ⴳⴰⵏ ⵡⵉⴷ ⵉⵡⴰⵜⵜⵙⵏ ⴰⵙⴷⵓⵙ ⵏ ⵕⵕⵓⵃ ⵍⵡⴰⵟⴰⵏⵉⵢⴰ ⵖ ⵉⵄⵔⵔⵉⵎⵏ ⴷ ⵓⵙⴷⵓⵙ ⵏ ⵜⵣⴷⴰⵢⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⴷ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴷ ⵜⵏⵓⵄⵕⴰ ⴼ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵉⴽⴰⵍⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⴰⵃⵎⴷ ⵎⵔⵉⵛⴰ ⵢⴰⵏ ⵉⵏⵉⴳⵉ ⵖⵉⴼ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⵖⵉⴼ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵉⵜⵜⵢⴰⵎⴰⵥⵏ ⴳ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ. ⵉⴳⴰ ⵜ ⵉⵣⵎⴰⵔ ⴼ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵏ ⵓⴷⵍⵉⵙ ⵏⵏⵙ "Au-delà du tolérable" ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵖ ⴰⵙⵉⴷⴷ ⵖⵉⴼ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⴷ ⵓⵜⵄⴷⴷⵓ ⵏ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙⴰⵔⵢⵓ ⵖⵉⴼ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ ⵉⵎⵖⵔⵉⴱⵉⵢⵏ ⵉⵜⵜⵢⴰⵎⴰⵥⵏ ⴳ ⵉⵅⵢⴰⵎⵏ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ. ⵏⵜⴼⴰⵔ ⵓⴳⴰⵔ ⴷ ⴼⴰⵟⵉⵎⴰ ⵍⴽⵜⵎⵓⵔ. ⴷⴷⵉⴼⴰⵄ ⴼ ⵜⴰⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵉⴽⴰⵍⵏ ⴷ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⵜⵜⵢⵓⵇⴷⴷⴰⵙⵏⵉⵏ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵙⴰⵏ ⵙⵔⵙ ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓⵜⵏ ⵖ ⵓⵎⵣⵔⵓⴳ. ⴷ ⴰⵃⵎⴷ ⵎⵔⵉⵛⴰ, ⴰⵔⴳⴰⵣ ⴰⴷ ⵏⵜⵜⴰ ⵏⵉⵜ ⵉⴳⴰ ⵜⴰⵎⴰⵜⴰⵔⵜ ⵏ ⵜⵉⵔⵔⵓⴳⵣⴰ ⵍⵍⵉⵖ ⵉⴱⴷⴷ ⴼ ⵎⵏⴰⴷ ⵓⵜⵄⴷⴷⵓ ⴰⵏ ⵏ ⴱⵓⵍⵉⵙⴰⵔⵢⵓ ⵖ ⵓⵣⵎⵣ ⵖ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵉⴽⴽⴰ ⵉⵜⵜⵢⵓⴳⵍⵍⴰⵄ ⵖ ⵍⵃⴱⴰⵙⴰⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ ⴰⵣⵎⵣ ⵏ 25 ⵏ ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ, ⵎⴰⵛ ⵍⵍⵉⵖ ⵉⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⴰⵙ ⵢⵓⵔⴰ ⴰⴷⵍⵉⵙ ⴰ ⴳⵉⵙ ⵉⵣⵎⵎⴻⵎ ⵎⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵊⵕⴰ ⵢⴰⵙ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴷ ⵡⵉⵏⵏ ⴽⴽⴰⵏ ⵖ ⵍⵃⴱⴰⵙⴰⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ. هذا الكتاب هو بمثابة شهادة للتاريخ. ⴰⴷⵍⵉⵙ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵓⴳⴳⴰ ⵏ ⵓⵎⵣⵔⵓⴳ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵉⴽⴽⴰ ⴰⵔ ⵉⵙⵎⵓⵎⵎⵓⵢ ⴼ ⵓⵜⵄⴷⴷⵓ ⵏ ⵍⵃⴱⴰⵙⴰⵜ, ⴰⴼⴰⴷ ⵉⵙⵙⵏ ⵛⵛⵄⴱ ⴰⵎⵖⵔⵉⴱⵉ ⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵉⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵜⵜⵢⴰⵎⴰⵥⵏⵉⵏ ⵓⴳⴰⵔ ⵏ 25 ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⴰⵢⴰⴷ ⵖ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ ⵖ ⵉⵣⵎⴰⵣ ⵀⵔⵛⵏⵉⵏ. المغاربة المعتقلون الذين قضوا أزيد من ربع قرن في مخيمات تندوف في ظروف قاسية جدا. ⵎⴰⵎⵏⴽ ⵙ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵜⴽⴽⴰ ⵜⵏⵄⵉⵎⵜ ⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⴽⴽⴰⵏⵉⵏ ⵜⵜⵢⵓⴳⵍⵍⴰⵄⵏⵉⵏ ⵖ ⵍⵃⴱⴰⵙⴰⵜ? ⵎⴰⵅ ⵍⵍⵉⵖ ⵜⵜⵄⴷⴷⴰⵏ ⴼ ⵍⵎⵖⴰⵔⴱⴰ ⴷ ⵉⵎⵓⵔⵉⵟⴰⵏⵉⵢⵏ ⵓⵍⴰ ⵃⵜⵜⴰ ⵉⵏⴳⵯⵎⴰⵔⵏ ⵏ ⵉⵙⴱⴰⵏⵢⴰ ⵖ ⵜⴳⵣⵉⵔⵉⵏ ⵏ ⵍⴽⴰⵏⴰⵔⵉ? ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵙⵇⵙⵉⵜⵏ ⴰⴷ ⴰⴷ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵍⵡⵉⵊⴰⴱ ⵏⵙ ⵖ ⵓⴷⵍⵉⵙ ⴰⴷ ⵏ ⴰⵃⵎⴷ ⵎⵔⵉⵛⴰ. كلمة إنسانية ما كايناش في معتقلات تندوف. ⵜⴰⴼⴳⴰⵏⵉⵜ ⵓⵔ ⵜⵍⵍⵉ ⵖ ⵍⵃⴱⴰⵙⴰⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ, ⵎⴰⵛ ⵉⵍⵍⴰ ⵖⴰⵔ ⴰⵜⵄⴷⴷⵓ ⴷ ⵍⴽⵛⵉⴼ ⴷ ⵍⴰⵥ ⴷ ⵓⵜⵄⴷⴷⵓ ⴷ ⵓⴽⵓⵕⴰⵢ, ⴷ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵙⴰⵍⴰⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵢⴰⵏⵏ ⴰⵔ ⵓⴽⴰⵏ ⵙⵜⵜⵉⵏ ⵍⵓⵇⵜ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵎⴰⵢⴰⴷ. كان كيختار الأوقات ديال التعذيب. ⴰⵃⵎⴷ ⵎⵔⵉⵛⴰ ⵎⵉ ⴷⴰⵔ 56 ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵖ ⵍⵄⵎⵕ ⵏⵙ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ ⵎⴰⵙ ⴰⴷⵍⵉⵙ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵖ ⵍⵊⴰⵀⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⵏⴰⵡ ⵏ ⵓⵛⵛⵉⴹ ⵖ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵏ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵙ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙⴰⵔⵢⵓ ⵖ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ. ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵉⵡⵉ ⴼ ⵎⴰⵙ ⵉⴹⴼⴰⵕ ⵓⴽⴰⵏ ⵙⵓⵍ ⴰⵏⵢⴰⵍⴽⴰⵎ ⵏⵙ ⴷ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵍⴽⴰⵏⴰⵔⵉⵢⵏ ⴹⴰⵃⴰⵢⴰ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙⴰⵔⵢⵓ ⴷ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵍⵎⵓⵔⵉⵟⴰⵏⵉⵢⵏ ⴹⴰⵃⴰⵢⴰ ⵍⴱⵓⵍⵉⵙⴰⵔⵢⵓ ⴰⴼⴰⴷ ⵙⵙⴱⴰⵢⵏ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵉⵏ ⴷ ⵓⵛⵛⵉⴹ ⵖ ⵍⵎⵓⵅⵢⵢⴰⵎⴰⵜ ⵏ ⵜⵉⵏⴷⵓⴼ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵏ, ⵉⵎⵏⴰⴳⴳⴰⵔ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵍⵎⵉⵔⵉⴽⴰⵏ ⵊⵓⵏ ⴽⵉⵔⵉ ⴷ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⴱⴷⴷⴰⴷⵏ ⵏ ⵉⵙⵔⴰⵢⵉⵍ ⴷ ⴼⵉⵍⵉⵙⵟⵉⵏ ⴳ ⵓⵡⵜⵜⴰⵙ ⵏ ⵓⵙⴱⴷⴷⴰ ⵏ ⵓⴼⵔⴰ ⴷ ⵍⴰⵎⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ, ⴳ ⵜⵉⵣⵉ ⴳ ⴳⴰⵏ ⴰⵢⵜ ⵖⵣⵣⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵓⴱⴷⴷⴰ ⴳ ⴹⵉⴷⴷ ⵏ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵏ ⴽⵉⵔⵉ. ⴰⴷ ⵏⴹⴼⴰⵕ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵛⵇⵔⵓⵏ. ⵏⴰⵖⵓⵍ ⴷ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⵏⴰⵎⵓⵔⵏ, ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⵏ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵏⵏ ⵢⵉⵡⴹ ⵢⵓⵡⵏ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵉⵎⵙⵙⵏⵜⵉⵢⵏ ⵏⵖ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵜⵎⵉⵔⵉⵏ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵙⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⴱⵕⴰⵣⵉⵍ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵏⵏⵉⵏ ⵎⵛ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵍⵉⵎⴽⴰⵏⵉⵢⴰⵜ ⵏ ⵓⵙⵙⵏⵜⵉ ⵏⵖ ⵍⵉⵙⵜⵉⵜⵎⴰⵔ ⴳ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ, ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⵎⵔⵔⴰⵢⵜ. ⴰⴷ ⵏⴹⴼⴰⵕ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵢⵓⵙⴼ ⵛⵉⵔⵉ. ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ 240 ⵓⴼⴳⴰⵏ, ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏⵏⵙⵏ ⴳⴰⵏ ⵉⵎⵣⵣⴰⵣⵣⴰⵍⵏ ⴷ ⵉⵙⵖⵎⴰⵙⵏ, ⴰ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⴱⵕⴰⵣⵉⵍ. ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵖ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵜⵙⵙⵏⵜⵉ ⵖ ⵉⵖⵔⵎ ⵏ ⴰⵢⵜ ⴱⵏ ⵃⴷⴷⵓ. ⵉⵙⵙⵓⵙⵎ ⵜⵏ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵓⵏⵣⵡⵉ ⴷ ⵜⵖⵔⵎⴰ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵍⵍⵉⵖ ⴷ ⴽⴽⴰⵏ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ ⴼⵓⵍⴽⵉⵏⵉⵏ ⵖ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ. Fiquei surpresa. ⵉⵙⵙⵓⵙⵎ ⵉⵢⵉ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⴰⴷ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵉⵍⵍⴰ ⵓⵏⵣⵡⵉ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⴷ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴼⵓⵍⴽⵉⵏⵉⵏ. ⵔⵙⵉⵜ ⵉⵎⵖⴰⵢⵜ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵏⴽⴽⵏⵉ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ. Uma cultura diferente, né, que nós lá não temos. Estou muito encantado. ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵜⴳⴰ ⵎⴰ ⵏⵏ ⵉⵜⵜⴽⴽⴰ ⵢⴰⵏ. ⴷⴰ ⵏⵔⴰ ⵉⴱⵕⴰⵣⵉⵍⵉⵢⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⴰⵏⵏ ⵎⴰⵙ ⵖⵉⴷ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⴼⵓⵍⴽⵉⵏⵉⵏ, ⴳⴰⵏⵜ ⵜⵉⵎⵢⵓⵔⵉⵏ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏⵏⴰ ⴰⵖ ⵉⵎⵍⴰⵏ ⵙⵍⴰⵃⵉⵢⴰ ⴷ ⵓⴼⵓⵍⴽⵉ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⴰⴷ. ⵔⵉⵖ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵍⴱⵕⴰⵣⵉⵍ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⴰⵏⵏ ⵎⴰⵢⴰⴷ. ⵉⵎⵔⴰⵢⵏ ⵉⵎⵣⵣⴰⵣⵣⴰⵍ ⵏ ⵍⴱⵕⴰⵣⵉⵍ ⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⴰⴹⴰⵕ ⵙ ⵍⵓⵙⵜⵓⴷⵢⵓ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵏⵏ ⵉⵡⵉⵏ ⵜⴰⵢⴰⴼⵓⵜ ⵏ ⵉⵙⵓⵔⴰ ⵏⵏⴰ ⵖⵉⴷ ⵉⵜⵜⵢⵓⵣⵎⵎⴰⵎⵏ, ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⵜⵏ ⵢⴰⵡⵙ ⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵖ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏ. J'ai eu l'honneur d'accompagner ce groupe de tour-opérateurs. ⵉⵙⵙⵓⵙⵎ ⵉⵢⵉ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⴰⴷ ⵎⵓⵏⵖ ⴷ ⵓⴽⴰⴱⴰⵔ ⵏ ⵉⴱⵕⴰⵣⵉⵍⵉⵢⵏ ⵏⵏⴰ ⵖ ⵍⵍⴰⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 230 ⵓⵎⵣⵣⴰⵣⵣⵍ ⴷ ⵓⵙⵖⵎⴰⵙ. ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⴽⴽⵏ ⵜⴰⵎ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵔⴰⴷ ⴷ ⴽⴽⵏ ⵜⵉⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵢⴼⴼⵓⵙ ⴷ ⵜⴰⵙⴰ ⵏ ⵢⵉⵍⵍ ⵓⵎⵍⵉⵍ ⵏ ⵜⵓⵥⵥⵓⵎⵜ. La côte atlantique, la côte méditerranéenne. ⵉⵎⴰⵙⴰⵢⵏ ⵏ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎⵓ ⵏ ⵜⵙⴳⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ ⵖ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ ⵙⵙⴱⵔⴽⵏ ⵙ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⴼⴽⴰⵏ ⴷⴷⵓⵔ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. ⴰⵎⵥⵏ ⴰⵖⴰⵔⴰⵙ ⵙ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵜⵉⵢⴰⴹ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵢⴰⵙⵙⵏⵏ ⵙ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⵢⴰⵡⵙ ⵖ ⵓⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵜⵎⴰⵍⵍⴰⵢⵜ, ⵉⴼⴽ ⵓⴷⵎ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⵉ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⵙⴳ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵏⵇⵇⵉⵎ ⴳ ⵢⵉⴳⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵏⵉⵜ, ⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ 10 ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⴷ ⵓⵎⵓⴷⴷⵓ ⴳ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ, ⵍⵎⵙⵉⴼⵜ ⵏⵏⴰ ⴳ ⴰⵎⵓⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵙⴳ ⵊⴰⵊ ⴷ ⴱⵕⵕⴰ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ, ⴷ ⴰⵎⵓⵏ 27 ⵍⴼⵉⵍⵎ ⵉⵏⴳⵔ ⵉⵙⵓⵔⴰ ⵉⴳⵣⵣⵓⵍⵏ ⴷ ⵡⵉⴷ ⵉⵖⵣⵣⵉⴼⵏ ⴷ ⵓⵏⵜⵉⵎⵏ. ⴰⴷ ⵏⴹⴼⴰⵕ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⴷ ⵍⵃⵓⵙⴰⵢⵏ ⵎⴰⵣⴰⵍ. ⵙⴼⴰⵍⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⴷ ⵓⵣⵡⴰⴳ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ, ⴰⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵉⵣⵎⵎⵉⵎⵏ ⵜⴰⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ 10. ⵜⴰⵎⵍⴷⴰ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵃⴰⴹⵕⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⴷ ⵍⵎⵓⵎⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⴷ ⵉⵎⵙⵡⵓⵔⵉⵏ ⵖ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴷⵔⵓⵏ ⵖ ⵜⵎⵖⵔⴰ ⴰⴷ ⵉⵡⴰⵜⵜⵙⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⴰⵍⵖⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵙⵜⴰⵡⵀⵎⵎⴰⵏ, ⴰⵙ ⵜⵜ ⵉⴳⴰⵏ ⴷ ⵓⵣⵡⴰⴳ, ⵜⴳ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⴰⴷ ⵜⴰⴷ ⵉⴳⴰⵏ ⴼ ⵖⵏⵉⵜ. ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⵔⴰⴷ ⵜⵉⵍⵉ ⵍⵊⴰⵢⵣⴰ ⵍⵍⵉ ⵎⵓ ⵏⵙⵎⵎⴰ ⴰⵔⴳⴰⵏⴰ, ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⴼⴽ ⵍⵍⵊⵏⴰ ⵏ ⵜⵜⵃⴽⵉⵎ ⴷⴰⵡⵍⵉⵢⴰ ⵉ ⵍⴼⵉⵍⵎ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵉⵔⴱⵃ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵖ ⵍⵎⵓⵙⴰⴱⴰⵇⴰ ⵖ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵍⵎⵀⵔⴰⵊⴰⵏ. ⴰⵎⵓⵙⵙⵓ ⴰⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵢⴰⵜ ⵜⵉⵣⵉ ⵖ ⵜⵕⵥⵎ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵜ ⵉⵡⴰⵜⵜⵙⵏ ⴰⵣⵡⴰⴳ ⴷ ⵉⵎⵣⵡⴰⴳ. الدورة العاشرة ديال مهرجان السينما والهجرة يعني أساسي ومهم، خصوصا في هاد الظرفية الحالية اللي المغرب دخل يعني في واحد المقاربة جديدة ديال معالجة إشكالية الهجرة. المغرب أصبح كأغلبية دول الجنوب دولة استقبال. ⴰⵎⵓⵙⵙⵓ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵓⵍⴰ ⵜⵉⵣⵉ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴷ ⴽⵯⵜⵉⵏ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵉⵏⴰⵥⵓⵕⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵎⵎⵓⵜⵏ ⵖ ⵜⴳⵉⵔⴰ ⴰⴷ, ⵉⴳ ⵓⵍⴰ ⵡⴰⴷ ⵖ ⵉⵜⵜⵓⵙⵎⵖⴰⵔ ⵢⴰⵏ ⵉⵙⵡⵓⵔⵉⵏ ⵖ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⵏ ⴷⴷⵉⴽⵓⵔ ⵖ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵖ ⵡⴰⵔⵣⴰⵣⴰⵜ. ⵍⵎⵀⵔⴰⵊⴰⵏ ⴰⴷ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⵡⴰ ⵍⵀⵉⵊⵔⴰ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⵍⵍⵉ ⴰⵖ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵙⵙⴼⵕⵃⵏ ⵏⴽⴽⵯⵏⵉ ⵍⴼⵏⵏⴰⵏⴰ ⵍⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵉⵢⵉⵏ. ⴰⵔ ⵢⴰⴽⴽⴰ ⵢⴰⵜ ⵍⵇⵉⵎⴰ ⵎⵓⴹⴰⴼⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉ. هاد المهرجان هو كيركز بالخصوص على الموضوع ديال الهجرة، هاد الموضوع تاع الهجرة والناس اللي كيشتغلوا في المجال ديال السينما، ناس يعني مهاجرين. ⴰⵏⵎⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵙⵙⵉⵏⵉⵎⴰ ⴷ ⵓⵣⵡⴰⴳ ⵖ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵜⵉⵙⵙ 10 ⵔⴰⴷ ⵉⵙⵙⵏ ⵜⵉⴽⴽⵍⵉⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ ⵜⵉⴽⴽⵉ ⵏ ⵜⵙⵎⵖⵓⵔⵉⵏ, ⵉⴳ ⵍⴼⵉⵍⵎ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵉⵙⴼⴰⵍ ⵡⵉⵏ ⵓⵙⴼⵓⵖ ⴰⴷⵣⴰⵢⵔⵉ ⵎⵓⵙⴰ ⵃⴷⴷⴰⴷ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴰⵢⴰⴷ ⴰⴷ ⴳⴰⵏ. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵜⵜⵓⵎ ⴰⴷ ⵜⴹⴼⴰⵕⵎ ⵉⵏⴰⵡ ⵏⵖ ⵍⵅⵉⵟⴰⴱ ⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵙ ⵍⵎⵙⵉⴼⵜ ⵏ ⵓⴽⵜⵜⵓ ⵡⵉⵙⵙ 38 ⵏ ⵜⵡⴰⴷⴰ ⵜⴰⵣⴳⵣⴰⵡⵜ. ⵜⵉⵎⵏⵙⵉⵡⵉⵏ ⵉⵖⵓⴷⴰⵏ ⵉⵃⵍⴰⵏ.